Còn cậu Y-Yôp thì cái chiếc nhẫn muốn gì? Hả? Lei bơh, krah nây ñu čiăng kơ ung. Leh năn Y-Yôp, krah nây čiăng kơ mô̆. Lei bơh. Mâu thâo khlay, mâu thâo khlay kơ bu thut ôh, ma mai mŭt, ê khăp lĕ. Ndri bi mni kơ Aê Diê, krah jêng sa nâng yôm snăk, jêng sa khlay bi knăl kơ khlay khăp. Krah mâu mâo knhal ôh, Aê Diê khăp kơ mnuih mâu mâo knhal ôh. Dua ang mâo srăng khăp, hdơ̆ng ê mâu mâo knhal ôh. Bi răm ji kơ tih krah nây dê ê nau kơ hma, ngă đang phê, ngă đang su, ngă bruă knuă, ñu srăng kloh, ñu srăng joh, ñu srăng rŭch. Bi răm lŏ blei, lŏ mkra, khlay khăp mâu mâo thâo tuch ôh. Krah kâo nây, băp lĕ, bĭp lĕ. Kâo sui mlŏ thâo ôh. Kâo lŏ brei kơ yă krăp ñu lŏ mkra brei mrâo siăm sĭn. Băp kâo mâu thâo ôh krah khăng snăk. Bi răm kâo ngă bruă ktang đeng, kâo uă keo năn ñu băp. Lĕ nô lŏ sui mâu thâo ôh. Lŏ brei kơ Yuăn kâo lŏ mkra lŏ siam. Klei bhiăn, klei bhiăn drei phŭn tŭk tâm quan drei năn, phung mne mă êkei hŏ. Bơ ayŏng adei lar lĕ, phung êkei mă mne. Cho nên là brei đem cái chiếc nhẫn này. Xuống dưới, xuống dưới chỗ anh thầy đấy. Không đứng xuống. Xuống dưới chỗ anh thầy. Bên này. Dân đây. Đây tiếng một tiếng này. Trong quan. Đại thiện. Môn sủng hóa. Lấy sạch xưa. Bằng người này. Amen. Amen. Rnê hên, dua čô dê ê vĭt năp mbĭt. Vĭt năp mbĭt. Kơnăn brei dê ê pŏk khem leh năn lăng mơng lŭk ra. Năp pŏk lŭng hđen hê la lăng kŏng. Tơ tơ dê. Chụp lại phan luôn. Cho mày như mày. Cho nên bây giờ là kâo kơ dua čô dê ê quy chuột bất. Hruê ni jêng sa klei hơ̆k mơak prŏng kơ dua čô anak amuôn mei, Y-Yôp leh năn Ađen. Mơng sui leh di ñu bi tui duah klei thâo săng hdơ̆ng di ñu. Mơng sui leh di ñu bi khăp hdơ̆ng di ñu. Di ñu êbat hlăm klei čang rmang kơ klei bi kuôl dôk jăk năn si si mei mâu bah nây. Mei bi mni kơ Aê Diê ih pô kă di ñu hlăm klei khăp, hlăm klei thâo huĭ mpŭ kơ ih, lăn ih răng kriê, dru di ñu, tât di ñu truh kơ klei bi kuôl dôk jăk. Lăn năn kuah nây kâo kơ Aê Diê srăng êch mưi kơ hlô ung mô̆ mrâo nây. Ih srăng yua klei hdĭp di ñu, dui bi guh ang kơnăn ih. Hŏng klei di ñu dôk dâng ƀơ̆ng huă, hŏng klei di ñu hriăm, hŏng klei ih blŭ, hŏng klei di ñu tui duah klei thâo săng ma klei hdĭp. Ih pô brei leh kơ di ñu mnĭt nây kơ tluôn. Jang ƀơ̆ng nây kơ năp di ñu srăng pioh di ñu pô. Jêng anak čô, jêng ƀuôn sang, jêng phung thâo huĭ mpŭ kơ ih. Jêng phung mâo klei bi hmô jăk hlăm klei dôk dâng ƀơ̆ng huă, hlăm bruă di ñu ngă, hlăm klei di ñu đuĕ hiu êbat, jang kơ Krist pô srăng jêng klei mngač hlăm klei hdĭp di ñu. Di ñu srăng jêng anak êkei, anak mniê ih. Di ñu srăng jêng phung ƀuôn sang ih, lăn di ñu srăng ngă jih jang bruă hlăm klei thâo huĭ mpŭ kơnăn ih. Kâo ih bi mlih jih jang klei mơ̆ng hđăp, lăn năn klei mrâo dôk hlăm di ñu jêng sa klei mơak prŏng. Lăn di ñu srăng yua klei hdĭp di ñu pioh bi guh ang kơ ƀuôn ala mtao ih. Mơng nây rnê hên kơ năp, jang kơ di ñu srăng mă tŭ klei ih pah, klei ih khăp, mâu suah asei mlei, mâu klei myun găl hlăm jih klei pŭt ƀơ̆ng huă, thâo dah mă bruă knuă, čoh bruă ngă ma, mâu ya mta mnơ̆ng di ñu thâo dơr knga kơ ih, myơr kơ ih sa drĕch tâm pluh. Lăn mâu sui ôh, sa dua thŭn êdei di ñu srăng jêng amĭ kơ anak mda, ama kơ anak ê̆, jang kơ ih pô srăng bi hriăm di ñu thâo khăp kơ phung anak čô di ñu. Bi mni kơ Aê Diê. Brei năn ih mâo klei mpŭ, năn klei bi mni, klei guh ang dôk năn klei hdĭp di ñu. Ih dru dua čô amĭ ama dua nah. Ih dru kơ ayŏng adei gĭt wa dua nah, mâo klei thâo mpŭ, mâo klei thâo bi luă gŭ, thâo bi khăp, thâo bi dru. Lăn năn hdơ̆ng di ñu srăng mâo sa phung ƀuôn sang thâo bi mpŭ, thâo bi mơak, bi guh ang kơ ƀuôn ala mtao ih. Lŏ săp ri kơ miêr lŏ ung mô̆ nê, lăm tơngan Aê Diê tlâo čô yang. Kâo ih tât gai, bi hriăm, đa năn yua di ñu, srăng jêng phung ƀuôn sang hưn klei ih blŭ, hŏng klei hdĭp di ñu dôk dâng ƀơ̆ng huă, tơl hruê ih srăng lŏ ri. Mê bi mni kơ ma kâo wah lač, mân Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo kơ dua čô kgŭ dâng. Srăng gŏp jăp sĭt suôr Aê Diê. Amen. Mâu jŏ knŏng kjăp sĭt suôr jan ê, nđa kriăm bĭk bĭn, kriăm wah lač. Thâo mpŭ kơ Aê Diê, wah lač kơ đa ê pĭt, wah lač kơ đa ê ƀơ̆ng huă, wah lač kơ đa ê băt yô năn ê bruă Aê Diê čiăng kơ đa ê ngă. Leh năn ê puăn. Mâu jŏ knŏng dŭm năn. Ê srăng jêng amĭ, jêng ma ê dai. Năn Aê Diê čiăng kơ ê srăng jêng amĭ ma jăk, thâo mtô, thâo kiă kriê phung anak ê. Biă tât năn ndrel mtô di ñu mâu hmư̆, năn ndrel bi leh bruă, ndrel Aê Diê. Năn jêng trách nhiệm ê Aê Diê, ê dâng hŏng mô̆ ê ƀon mơ̆, bi mơak Aê Diê msĕ snăn. Amen. Năn a dôk năn kơ dĭp kơ đa ê ƀă bruă, ê ngă ma, ê rông ŭn, rông nŭ, mâu dŏ nê, mâu dŏ năn, mâu bi bơ̆t bơ̆t ôh tât drei tâm pluh, bi mni kơ Aê Diê, myơr kơ Aê Diê ê ƀon. Amen. Mni lač jăk kơ Aê Diê. Tơ năn kâo kơ dua čô nê, bi rŏng kơ kâo năn, kâo bi khăp kơ găp joi. Hŏng năn Aê Diê tlâo čô yang kâo čiăng bi êdah kơ dua čô mô̆ mrâo mơguah nây. Bi kuôl leh arăng dui iêu kơ hđem kơ tla jêng mô̆ Y-Yôp. Y-Yôp jêng leh ung hđem. Snăn dua čô di ñu arăng dui iêu. Mnăm mô̆ bi nai kơ di ñu dua. Arăng mâu lŏ mâo klei kăp ôh. Leh năn amĭ ma srăng bi hriăm di ñu. Khăp kơ di ñu, leh năn thâo dru di ñu. Yang thâo bruă kơ ƀah. Ri lah kâo čiăng leh klei nây lĕ. Mâo phung kăn lĕ bi kuôl. Phung amĭ ma, phung kmha ñu mâo mâo khăp ôh. Yang ngă. Ri lah ñu lĕ ñu mâo thâo bruă ôh. Kâo mni ñu thâo năn kâo khăp hĕ. Gâp năn, phung drei lĕ phung đăo di, kâo ƀuh klei năn kâo čiăng lŏ mñă kơ amĭ ma tơdah kơ ƀah klei di ñu thâo, snăn drei gĭr bi hriăm, đăm rŏt ăl, đăm rŏt lŭ ôh. Anei jêng klei jăk, đăm bi mni lač jăk Aê Diê. Có vài lời, có vài phút gia đình. Tạ ơn Đức Chúa Trời Ba Ngôi đã dẫn dắt chúng tôi đến ngày hôm nay. Và cảm ơn hai hội thánh Đắk và Ê Tu. Chúng tôi không có gì hơn ngoài lời cảm ơn và xin Chúa ban phước lại cho quý vị. Cảm ơn. Snăn kâo kơ phung sang Aê Diê tơgŭ, snăn lŏ jao klei kiă kriê kơ phung kiă, snăn nau kiă ni ƀuh. Snăn brei dua čô di lŏ bĭt. Snăn bi leh ră kết hôn chính thức lăm hruê ti anăp. Năn ñu có thể là drei tạm jao kơ di ñu, ta di ñu srăng êran hiu kơ bruă nây. Snăn xin mời hai cô cậu nhận. Bi mni kơ Aê Diê, lač jăk kơ khua pô mtô, bi leh jêh klei bi kuôl, lač jăk kơ ai. Mâo thâo dŭm năn klei mơak, dua čô hăk ai mrâo bi kuôl. Ƀiădah phung sang Aê Diê dua năn, drei ăt mơak hŏng ñu. Snăn jêh klei mơak năn, phung sang Aê Diê ƀudah phung găp djuê ñu ăt lŏ čiăng mmuñ bi mni kơ Aê Diê mơh. Drei ăt dôk sa klei, snăn kâo kơ ñu jêh kơ anăp, mmuñ bi mni kơ Aê Diê.